Анаҥ ары куучындап берейин. Инстаграмда јӱк ле 1 минуттыҥ туркунына ӧй берип турган, ондо IGTV, ӧскӧ форматтарга бичиир керек. Анаҥ дезе кан алып јат, Ишгль курортто горнолыжный болгоноор бо, јок по деп, ондый сурак берди. Италияда, ол эмезе Испанияда, Англияда болгоноор бо деп, јок деп айттым. Мен ары-бери је јоруктап турам, но ол коронавирусту ороондордо болбогом деп не. Адакызында врачтар айтты, ол солун курсактар јизе, болезнь путешественника деп оору, ол ондый солун фрукты, курсак-тамак јибегер деп не. Слердиҥ Алтайда ол ондый манго деп фрукт ӧстӱрем бе, јок деп айттым. Јибеер деп айтты база. Оноҥ улам алтай улуска айтјадым, ары-бери јоруктазаар, солун курсак јибегер не. Корондолып эмес не, ол просто отторжение болот не, кустырып турар не. Јакшы јӱрӱгер, най дейдигер.